Shv̀ngkà tìyø lvmàng svng vtashìnøng we pèmè nvmchvng maq shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Vpǿì we nvmchvng maq dèni rø vdu we pvlàcè nònggùn lushìlv́m Gvray Gvsvng mòngkà jø̀mciq nø Mako dvbùshv̀ng mòngkà dvgø̀ tut bìcé tiqciq kèní pungwàcé ciq vdùng taqkèní íe. Ngàí jø̀ngjǿng v̄la nìni, namaq nø Kristuò èínøng rvt, namaq svng tì tiq gwìn shèavtnøng gǿ nø, kadø ínìgø ang zìbè màmv́ngaò a lòe. Vrá, angí ngà svng kv́m we cv̀mrécè yarì taqkèní tiq gǿ svng nøt vtøp dvzá rò gǿ svng nø, ang lúngjv̄ng taq loqlv̄ngmè tiqchv̀ng dvchungdv̀ng tìnúng vdùng svng gùr bǿò lòng nø ang dvpvt té shvlae. Nà wv̄l tiqtá ngí nà svng vléshì dèzv́rvt nìnø ètutnò. Gø̀nshaq cúnshìlv́m yv́ng svng wv̄l vdung ègùng lòng nø, màmv̀l màmaq we cùpvng svmi móng svng nà wv̄l vní táng kø̀m dø dí vdu lòng mvdv̀m té shvlae. Wemóng nø bvløng gø mvshì, svmi gø màmaq móng íe. Nà hí tiqtá ngí nà svng vléshì dèzv́rvt nìgø ètutnò. Gø̀nshaq cúnshìlv́m yv́ng svng hí vdung ègùng lòng nø, cùpvng svmi móng svng nà hí vní táng kø̀m dø ègùr bø lòng mvdv̀m té shvlae. Wemóng nø bvløng gø mvshì, svmi gø màmaq móng íe. Nà vne tiqpaí nà svng vléshì dèzv́rvt nìnø èkúnò nø ègurò. Nà ne tiqpawa Gvray móngdàn svng ègùng lòng nø, ne vní chv̀ng kø̀m dø cùpvng svmi móng svng èdi lòng mvdv̀m té shvlae. Wemóng nø bvløng gø mvshì nø, svmi gø màmaq móng íe. Kadø íe wani kagǿ svng gø shvlaqí røò dø, svmií røò we vhǿm ràe. Shvlaq nø shvla we íe. Iwe shvlaq angkíshaq labv̀llv̄m nìnø, kadøwa rá lvkí long dø walv́m í ma. Namaq vdùng taq shvlaq v́l dv̀ng wa nø, tiq gǿ nø tiq gǿ nàrv́m nàránøng a lòe. Vpǿì we nv̀mchvng maq, vkàngpè vdùng taqø Gvray mvshóngshì we mvràrì nøt mvcø̀n vjàng laq yà rì taqkèní màléshìlv́m mvrà mvwàlv́m dvkv́me. Vrá nø tiq gǿ nvng tiq gǿ vdùng taq shvlaqkí lòng v́l dv̀ng wa dø, tà svng vpǿke taq sórí vkàngpè ang shóngnøtní mvràrì vchutkéa nø, vrv́m vrá weí Gvray mòngzø̀r lòng vtōshì lúnlv́m dvkv́me. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngzø̀r lòng vtōshì leq lúnnøng shvngbe svng pà mvrá.